Mengagan ku ba. Dui alo damag nuk ba. Nam nyi to kado matel Nyokum tulo chat ke pan. Toka ba lai macha pan hoga. Nguhuk chempan opong iman dam tankan. Hajar nyi go donun. Ek botol tete pan. Pura toka nga hotom. Ngo er bakam Nyokum katab chat kun lak. Ham yo hat. Sol galo gatu madab otub dam sam to chodum nipa. Sol galo ga ayu poklin tu tain. Nisi opo semungo pari jiram. Hei, opo ngamba bela ngul mamin dan kat. Samkam. Agini at jari atai. Opo is denam tu nam dam kuma baba nyelo kam sol galo ga ngu Nyokum hakuram. Hei, do kamo to. Mukura laya kachalo da pade ngo sol. Pagol hoi jabo ami, pagol hoi jabo. Tadanan duya lo damag na ba so Nyokum si. Alpa. Hei, dali lukba. Ene ngursams. Hei, masi mab. Tun dan bo ogum hamab. Alo Nyokum gakar tano la ja, en ja, ja. Enya. Si ngul ga Nyokum business ma. Jiga yo ma bo nyi ngam dak to tuk to. Ngo to hoise sol, ngo to hoise. Ado ado alo ga nyin ajin urum am bolu to, ngul ga Nyokum so. Bulam alub dak to tuk to. Ben ben ulta ya dam am talai kul ekur nyat ku. Ngul sam si ja hukub pari jitan. Hukub pari ram. Aglo ga nyi ban mule na pari tain. Nisi ni nge tagak to. Kole apa gaji tak pasai to. Aiya, respect ke do manule. Nai, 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 nisi dul ni ata mukur tu ni pa sol, mukur tu benji pa. Hema balu mulu nisi eje te chikam basiram. Ngudi ni jol gogin. Nula at ga Nyokum lo hukum nisi ej kolai hama dun. Ngam sol mangalo dagan ba. Ajin atang lo jabo.